Yan daya kagimbahan, naglawag kabuhianan, simigpit in kahalan. Way na nagpakakinam, way na nagpakananam. Sa amun hinang, yari naglangan-langan ha lawm kalupuhan. Nagbadja' na ba ini Dayang ha sapi' ku tamanang. Aduh, simigpit na barang in kahalan di. Pagsaggaw na in manga mutul tricycle. Na sana aku nagbadja' pa kagimbahan. Di agad ku na in mutul hi Baggul. Nalahi manga isug baran. Amun hinang sin usug, hinangun na sin babai. Ha? Ha? Di' na rang manu hinda Baggul ini. Abu sapi' ku hi Baggul ini. Ha? Sung na pala ukaw mata, mata sa in suga. Hinda Baggul ini. Hinda piyakay, mari ito na isab tu ha jambatan ditu tibara. Aku na ba isab yadtu. Mabukul na ba biya'. Kahalan ini, simigpit na. Abu na ini biya' kuwan. Eh, napabiya' di' na ba ini? Ini simigpit in kahalan ini. Biya' hiyapus na aku ini nanali. Magtagad aku sin tanum ku ini. Manga 5 bulan, ampa aku makahapit. Nauru na rang in abhabun namu' iban anak ku. Ah, yadtu hi Rasa ba, tawagan ku. Kalu-kalu nakausaha. Magpabi aku mutul TMX. Baytaan ku sila sagsagaw na law ku ibasu. Amu mahibuk law ku saggaw na sin pulis. Magpabi aku sin biya' TMX pagiyanun. Kalu-kalu ku kaparahan. Aw bahalu sin talipun ku ini. Makaabut ba ini pa Sabah? Tawagan ku kunu'. Ina. Kalu-kalu biya' pa hi Tata. Aw kuwan, aw signal hi Tata yan tu ha Sabah. Tawagan ku hi Tata didtu ha Sabah. Magpabi aku TMX. Na nagkuwan na rag. Nagkuwan in talipun niya. Biya' nag-ring na. Uy, na masuk ya kini rin bana ku yadtu, binin aku, eh. Imaki pa sini, nagkangina, uy, masuuk di ha Sabah ini. Duda, binin da aku sin bana ku, piyakain na in bana ku. Ay, tawagan ku naman talipun ku kaina. Ay, hi Ina' ba ini? Ay, na di' matakkan. Ito na, natakkan na. Hello, Ina'? Hello, Tata. Ah, hi Ina' mu, timawag ba aku? Oh, hi Ina', du, hi Ina'. Apa kaw timawag? Eh, kuwan, amu ba ini? Simigpit na kahalan namu' di ini. Wa, sukulaw ku, aku biya' makiagad jihad. Magpara aku sin ditun. Na, way tu di ini kapara ku ini, sabar kamu. Ah, mapasu' di ha Sabah. Oh, wayruun kami ini, wayruun aku, wayruun kami kiyagadjihan. Kiyasusa ku ini da. Na wayruun na tatakuan. Wayruun na laung ta usaha namu' ini. Yari na aku ini ha kagimbahan ini nagbadja'. Na suku ini mangayu' kaymu tabang. Na, mapa aku, Ina'. Way ta kamu kiyabaytaan. Mayta', naunu kaw? Ah, nakabana na aku, Ina'. Nakabana aku Timul. Oh, nakabana kaw ritun? Aw, aw Timul. In Timul yan, ya, tau ra isab? Ah, tau ra isab in Timul. Taga siki ra isab, taga lima. Biya' da katu' ba in tau? Nanam da siya tau sugi nanam sin Timul. Aw, manusiya' da isab biya' katu'. Ah. Hati ku, Ina', amun sukud ku ini, nakabana aku Timul biya' ini. Ayaw kaw magsusa, ayaw kaw magsusa. Ah, biya' di' kagi. Bang amu na in sukud mu. Ah, asal sa ini kita ini, kabata ini, umbul habu. Amu na in makasibu' katu' di. Apa ba dunya? Sa' na upa nagbabaya'. Ah, ayaw na kaw magsusa sa ulan na mabihan in nabana mu. Amu pa kaysa mamanusiya' na tau ra. Bisan managhangut tu di binatang, bang amu na in sukud mu, way sa mahinang ta. Ah, nau, bisan ini na kuwi di na bituanan ini, na amu na in sukud ta. Ah, lugay kuwan nabituanan na. Laung sin tau ma, pagkabituanan, laung niya manginakan na bukun da ba. Jadi kagi, bang amu bulis ta, amu sukud ta. Unu-unu na, atay mauta na in. Ah, te, bunta na, Tata. Ah, na amu sadtu, laung ku makiagadji hangkaw. Na way tu di ini kapara ku ini, sabar kamu. Bat in manga 4Ps yan, Pantawid? Ini in Pantawid ini. Malugay na ba ini aku way nagkuwan. Ah, wayruun na ini piyagkalunan in kuwan ku. Ah, lugay kuwan limaas na. Pagka laung ta hi Baggul ini, ini hi Baggul ini, way na siya nag-school. Maray aku kiyat na sin DSWD, bat in kuwan-kuwan, way na piyagkalunan. Kung asal sa an bang kaw maas, na di' na kaw kalunan. Apa ba aku makalunan? Ah, tahun na aku way na piyagkalunan. Inday. Ah, di' na kita kalunan bang kita maas na. Na, sulay ba pagpa-update ku pa manga DSWD? Di' ba ini mag-update ini? Ah, madtu kita pa upis. Na bang kita madtu pa DSWD, kalunan na kita sin DSWD. Kalu kaw kaulungan sin DSWD. Ah, wayruun na aku piyagkalunan. Lugay kuwan limaas na, mag-menopause na. Way na aku kiyalunan. Suksukan ba? Ah, apu' subak magsuksuk. Suksuk wan law yaun, giliwa da balik. Amaray malum in hati ku, way na piyagkalanuhan. Hangkan ini na pagkalunan, bat way na piyagkalanuhan. Ha? Aduh, namunnal kaw, Ina'. Na, ah, na, laung ku biya' ini. Bat kaw makapara ba namu', nabalangkat na barang problema namu' ini. Iban na manghud mu ini, hi Baggul, nabalangkat na, Tata. Pula mu ri ini. Amu hadja in pagpanulung ini. Na, isturyahan ta ra ba kaw sin pagpanulung ini. Na bala' nagdurulan, nag-abut-abut. Amu na in pag-iyanun nag-abut ha bulu. Ah, magtiyaun. Dugaing in magtiyaun, dugaing in maghakika, dugaing in magpapurut, dugaing in magpagunting, dugaing in pag-uli'. Problema ba in kaniyu yan katan ditun? Na, in pagtiyaun pa ini. Ah, na, in pagtiyaun ini, anak hi Apa' mu Bandi, maniyaun na isab ini. Amu yari ha Sahaya, pitsa 20 sin bulan ini. Ah, rira ibu taga Sahaya. Rira hama taymanghud niya ini. Oh, na maniyaun na pagdayday ini. Na anak na isab hi Abu Jara. Na nag-abut-abut sa ini. Amun pulis, amun hi Rading, maniyaun na isab. Na, pag Sabtu' ini, ay, Sabtu' ini patuy. Na, ha Sambuwangan, anak hi Ina' mu Bunding, maniyaun na isab yutu parsun. Na, hangkan na laung ku nag-abut in problema. Aw, mataud problema, magtiyaun. Ah, bat ini na ba ini, way na manus luluru ku din. Naray da ini, pagdaduit na isab. Pagdaduit kinder, pagdaduit daycare, pagdaduit kuwan, unu baun. Elementary grade 6, iban sin grade moving up. Iban sin grade kuwan. Ini laung niya senior high. Na iban talus. Na makaluman da ba, Tata, magkauri batu amun di' dumuhal. Bisan laung ta maruwa-ruwang gatus. Pagdaduit. Na bang mali manga iwara kaunun. Na makaluman da amun di' kaw madtu. Di' gumuwa'. Atawa madtu kaw biya' di' kaw makaruhal. Na makaluman da. Ah, hangkan da laung ku bang kaw makausaha. Na parahan mu kita mari. O na, ay kamu tun mang daday na. Bat tiada ada duit ini. Tiada ada duit di. Ah, laung ku ama ada duit. Ah, jangan susah, ada Tuhan. Ah, tiada ada duit. Laung ku ama arang ada duit. Na, okay na, Ina', bang tiada ada duit. Bat sibu'-sibu' da sa tiada ada duit. Di ini tiada ada duit, da tiada duit din ditun. Na, okay na, tarima kasih. Ah, na okay na, Ina', okay na usin load niyu ditu na, Pilipin. Na okay na, Ina', bye, mua, mua. Okay na, bye bye, mua, mua, chup, chup.